Pare. Eh? L'è mia una canzù chèsta. Com'è che faceva? Andava un giorno? Se regorda mia i parole. Parole no, se regorda mia, eh. Scusa, faccio una prova. Non suona mai. Sta ché?